Anyanya tsa zaridi, chenge ihsa lesson matikehde, nührü te tunü yonyire, chomichingire. Atsüta nührü khürüla, like, khürüla exams nünü, quarterly exams nünü, mani monthly test nünü, hütsüta choko linung kohle, nührü, hütsüta, nührü, like, marks rüti, nührünü expected marks rüti ngukhangla, nührü tsale, congrats, thanks la, khürünü, hütsüta, nührü yo expectation la marks rüti münguko yakhangla, nührünü aronung la atsauba nührünü müküp khinü, hütsüta müküp khin tunü hala nührü after few months la nührü final exam jünü müdong, hütsütade nührünü atsauba la ngunung nengdang, hütsüta nührünü müküp khin konü hütsüta yo nührü te yore konü at the same time nührü chenge te tsüla ihsa atümung online classes tu kher tsü. Nührü classes khüde mii like 3, 4 hours la nührü screen la püm müdong, nührü screen la pümre hütsüba sünü classes khüde tu, mahkhangla nührü assignments nührü hütsüta, atsütade tu, nührü yo phone mani nührü screen la tsü hütsütade tu, nührü püm. Mahkhangla, tunü khangla, ihsanü müdhele phone rüti screen la tsü, anyüh li püm khangla ihsa disadvantages tsü khütang lile, ihsa health tsü tsanyang pire, nührü screen time tsü limit thsanungba nührü khyang yore. Ihsa lesson matikeh ihsa atümungnü Lord's Prayer ninglang dangkhidangnangnung. Ninglang liba Uwa, nü neng amüsa thsang, nü yanglih rung, ninglang khüta liro, limih la hütsüri du thsang, nyümong mükoh tsuyongnung ihrü khyang chenge khülo, ko ihrünü khüta bürü mülang pehjüro, hütsüri ihrü mülang pehjüng, ko ihrü atsa süla tenü, ta amütsaba lanü ihrü khümchong, tenü yanglih zii ko ahechinü lümthsang. Amen. Chinghidi apüm standard 7, chenge ihsa yo anyichoba chapter tsü, hope khechoba, accept thsaba. Hütsü, hiba ihsa anyichoba la lümkhi yu tsü, Romrü thüre münga arüh thengi. Romans chapter 15 verse 7. Hütsüeko Khrista-nü nührü khechocho kyo Tsingrangba ahechi nengdang khüdunü khüdu khechong. Ihsa hiba anyichoba lanü yuki nyichonyiba tsü Zacchaeus yo yuki ihsanü nyichonung. Bekhyah khüdu, aliro nyüh khüdu, aliro nyüh khüdu lüm müsünü lungrinü licho, lüm müsünü abi lungrinü licho. Tunüo abi lüm müsünü licho khangla, abi tsü bürünü abi tsü müthingyecho, thranyicho abi tsü. Abi tsü tusünungba abi khyang tsü bürünü thranyicho khangla, tunüo khangla abi tsü Rome government pohki nguchiro, alih mütsü thriro, tax collector khüdu thsacho ko abinü müyurüti khyang tsü müchongmang nü, abinü müchongmang nü hütsüta, abi, hütsüta nguchicho khunü hütsüta bürünü abi tsü thranyichoe ko hütsüba alih pung, alih mütsü thriba neng tsü Zacchaeus thsacho. Zacchaeus tsü akhikyah, short, akhikyah thsachehbanü Bible nü yonü lile. Abi khode nührü-i disa azarü thsade abi mii aikyah thsako linung kohle ko abi tiyonung. Abi tsü akhikyah thsaba sünü arüh shang müyarütinü mii mükhi müchonü, hütsüta abi khyang tsü münyichonü thsakonü abi yo situation tsü hütsüta münyichonü hütsüta abi tsü laichinü hütsüta hütsüba situation abinü face thsako yanung mii kohle, konü Zacchaeus abi yo childhood days la tsünü abinü athsako ashah khyang, hütsüta abi yo abinü tsü face thsanü hütsüta roko thsanung kohle hütsütade abinü abi khyang sünü mükhi müchocho, sünü mükhi müngucho, sünü abi khyang hütsüta laichinü thsacho, arüh khyang tsü abinü nyümong khüdula arüh khyang rüyangnung, revenge khenung, arüh khyang tsü revenge khenekonü hütsüta abinü palu tsangtsang abinü promise thsako thsanung mii kohle, Zacchaeus-nü abinü müküp nguchinü, müküp nguchicho khunü abinü Romrü government pohki hütsüta abi müyurü tsü nguchinungba alih mütsü thriro abi khüdu kangchoe, abi khyang tsü throchoe. Konü abi tsü Jericho yangdila müyurüti adrong yo hütsüta abinü alih mütsü tax tsü abinü collect thsacho. Abi yo nguchi, abi tax abi nguchide tsü, abi nguchide tsü abinü müyurüti khyang tsü abinü müchongmangchoe. Abinü arüh khyang tsü, bürü khyang tsü müchongmang. Ailümrü thsangi süla arühnü tax collect thsade tsü, ailümrü khürünü hütsüta arühnü tax müthsanung mükohkonü, Chengilang la hütsüta tax sanung mükohre ko, hütsüta ihrü khyang müing a chomang ko yonge sela, Zacchaeus nü la hütsüta arühnü kihchiba tsü abinü münyi tsü, abinü münyi tsü choe ko nü, instead abinü arüh khyang tsü threaten thsacho, tsang, tax tsü tsang, alih mütsü tsü tsang, mahkhang la nührü khyang tsü jail la, arang yu la nührü khyang tsü yobone ko nü hütsüta abinü threaten thsachoe. Zacchaeus tsü, since Zacchaeus tsü Romrü pohki nguchirü tsü, abi yo nguchiba aling tsü chochi tsü ngule, ngukoyanung mii kohle mah to, ngunung, ngukoyanung mii kohle. But still then, abinü tu thsacho khang abi müru thsaba sünü, mürurü, means greedy thsaba sünü, abinü extra tax rüti tsü müyurü thsanü, Romrütinü, like, particular, like, hütsütoi tring ko tax yoko thsanung kohle, tangi sela Zacchaeus tsünü abi greedy thsacho ko nü abinü extra müyurüti lan, müyurü thsanü abinü extra khehchoe, abinü extra khehcho. Hütsüba abi greedy thsaba sünü müyurütinü abi trangicho ko Zacchaeus tsü abi shangrü mii mülicho, abi shangrü mii mülicho ko abi tsü, ko hitoi aliro, kuthsi mii liko, kuthsi mii lile abi tsü longku atsa la lirbai, liko thsanung kohle, abi tsü tsingkhiti tsuyongnung atsa abinü khehko thsanung kohle, tangi sela abi tsü hitoi alirü thsangi sela abi akünyang mülicho, lümüsünü abinü, lümüsünü lichoe, hütsüba bekhyah, hütsüba bekhyah abi lümüsünü lung, akünyang müliba bekhyah abinü Jisu tsü arüh mütüm la, arüh yangdi la roko banü hütsüta abinü yuchicho. Zacchaeus tsünü Jisu tsü arüh mütüm la roko ko nü hütsüta abinü yuchicho. Khode hütsü abinü yuchicho, hütsütade abinü longphinü Jisu tsü thingyonü, shironyonü, abinü hütsüta lümchoe, abinü. Hütsüba sünü abinü Jisu tsü thingne ko nü hütsüta abi tsü wücho. Hütsüba mütüm khaiba Jisu, Jisu tsü khaiba mütüm la yarnü hütsüla abi tsü wüchoe. Hütsütade abi wüchiko khang la tsü hütsüba Jisu yaba mütüm tsü nyitsarütinü mükangtinü yacho. Zacchaeus tsü akhi kya thsaba sünü abinü hütsüta thingchinung, like, Jisu tsü thingnung, abi tsü mükap, means, Jisu tsü thingnung nengdang hütsüta abinü ata thingchide hütsüta Jisu yo face tsü abi tsü müngucheh, hütsüba sünü abinü tu thsacho khang la, abinü ata thing mükangko khang la, abinü singdong khüdu yacho la, hütsüla tsü abinü khüducho. Singdong la tsü abinü khüducho ko hütsüla tsünü abinü Jisu khüdu yanü hütsüla tsü thingcheh ko, thingcheh ba. Thingchoe. Hütsütade tsü abinü thingnü Jisu khyang tsü hütsüta abinü thingnü yade tsü Jisu-nü Zacchaeus singdong la pümko abi khyang thingba tsü ngucho, Jisu-nü ngucho ko abinü Jisu-nü hütsüba singdong bede tsü, hütsüba amünyi chaba ko nü Zacchaeus te tsü, ih nü kuh la ronung ko nü, ih nü kuh la ronung ko nü hütsüta Jisu-nü yochoe. Hütsüba yode tsü Zacchaeus tsü abi tsü nyemüyangcho, abi tsü surprise, tunüo khang la, bürünü la abi khyang khipir ba, bürünü la abi khyang müthingir ba, bürünü la abi khyang hütsüta mükhi mücho da, abi greedy thsaba sünü mükhi mücho da thsarba da ngisela. Jisu-nü la abi kuh la ronung ko nü yode tsü abi tsü künyangnü, hütsüta künyangchoe ba, abi tsü künyangcho. Hütsütade, hütsüko khang la tsü, Jisu tsü Zacchaeus yo kuh la tsü arüh mung nü pümyade, Zacchaeus-nü abi yo, abinü bürü müchomangchoba, bürü kheh lanü hütsüta extra khehchoba, alih mütsüta extra khehchoba, mane bürünü mükhehchochinung thsanü nguchi mii ba ko apümnü confess thsachehba, Jisu khyang tsü abinü confess thsacho ko nü hütsüta abinü Zacchaeus-nü nyingchocho, atsa nguchinungba abinü nyingchochoe. Abinü tu nyingchocho khang la, abi yo kuthsi khütoi lirnü, hütsüba half, abi yo kuthsi half tsünü ailümrü chongcharü khyang ah, tronung ko nü hütsüta abinü nyingchocho, ko nü Zacchaeus-nü, abinü bürü thsanü extra tax khehcho mah do ah, hütsüta four times, hütsüta four times extra yuko chanung ko nü hütsüta nyingchocho. Means four times khang la, in case, ihnü nü kheh lanü 100 rupees extra, tax la tsünü 100 rupees extra khehko, hütsüta khang la ihnü nü khyang 400, 400 thali repay back thsanung hütsüba system, hütsüba yochoba. Hütsüta four times extra la chanung ko nü hütsüta nyingchocho. Hütsütade khode Zacchaeus-nü hütsüta atsa nguchinungba yocho, hütsütade Jisu-nü hütsüta yocho. Hiba kuh la, da, akangchi nguko banü hütsü yocho. Salvation nguko, hiba kulanü salvation nguko ko hütsüta yochoe. Azarüti, ihsa atümung Tsingrangbanü abi kukhila welcome khyüchonyere, welcome thsanü khyüchonyere. Ihsa münyi, ihsa münyirü khüdu thsangi süla, Tsingrangbanü la ihsa atümung phalari nü müire, ihsa münyi lanü khümchonung nengdang, abi tsutre khüdu lichomi hütsüta, ihsa münyi lanü khümchonung nü chocho lile mah, chocho, chochoe. Abinü ihsa yo appearance mütingre, ihsa yo appearance mütingre mahkhang la, ihsanü münyi tu nguchicho, hütsü mütingre, tangi süla, ihsa atümung khyang equally, ihsa atümung khyang equally müire, Tsingrangbanü ihsa atümung khyang equally müire, konü, ihsanü khübi khübi la, ihsanü bürü khyang arüh, atsa tingcho lanü, appearance lanü, mahkhang, Arühnü, hütsüba tai nguchiko judge thsarü mah do, yukhar, bürü khyang yukhar mah do, hütsüba sign de Tsingrangbanü hütsüta mükhyüchore, hütsüba tsüla ihsa khyang hütsüba sign la müki sonyere. Nü, Zacchaeus nü, khütoi abinü, abi yo münyi linge süla, hütsüta atümung mülang pehjüko khang. Khode Zacchaeus nü confess thsacho, hütsütade, Tsingrangbanü, Jisu nü la hütsüta khüta accept thsacho, hütsüri dusü. Ihsanü akohcho tase bürü khyang like, appearance lanü mane bürü arühnü nguchicho tai lanü hütsüta ihsanü khodesü yu mükhanung thsatale. Konü, at the same time, ihsanü azarüti ihsa athingnung khürü la healthy thsarbai, khürü la healthy thsarbai, khürü la thin, aikya thsarbai, khürü la akikya thsanung kohle, aching thsanung kohle, tangi süla, ihsa atümung tsü Tsingrangbarü purpose lanü, abi yo purpose lanü, atümung tsü papa nü hütsüta chicho lile, hütsükonü ihsa tutu thsalinge süla, khüta thsa, tu thsang, khüta, athingnung khüta thsangi süla, ihsanü hütsüta khyüchonungbai, accepting, accept thsanungbai. Hütsüko, Jisu nü khüta ihsa atümung khyüchoro, hütsüri dusü, ihsanüsü khüdunü khüdu hütsüta khyüchonung thsatale. Ihnü longtire hiba yuki khu, hiba anyichoba khu, nührü lango dusü nyichoko ba. Ichünü ate khinungba azengtacho tsü, choyo müya arüh khüdulanü müya, hita khire. Itsurüti, nüunü thalacho nying, lasihcho nying ko nühnü müdhenung. Ihnü nüte akheba tore, hütsüko nühnü tangipe. Uwa chahnü I müling azarü azikya thsade, uwanü ite to yocho. Ihnü yocho lümking ko khodesü tanücha. Ihnü yocho nguching ko nü akang linung. Azarü Khrista nengdang, nührü atümung te anyang ya atsa chomüchire, chanyang ihsa anyichoba thüre khe la wünung 11, anyicho ihsa lesson 11 la wünung, ko ihsa yo lesson topic tsü, Jonah Tsingrangba achomang, hilanü ihsanü nyichonung. Lümkhi yu ihnü akhudiba nührü atümung te khimüchire. Anyümong nyinü mahkhang aromang chonunü nü mütsakehjünung. Nengsekhi tsipa mükipa khüdu arüh tharo. Khode Jonah shati la, hiba Jonah wakha la thingnü müdherenang, hiba Jonah wakha tsü chapter müyatu lile, adrong sü mah müyatu lile, ko hütsüta hila müya la tsü, Tsingrangbanü Jonah te tu nguchinung nyümkehjücho, Jonah nü Tsingrangba jingte tu khatacho, hütsüta hütsüri apüm langba bati tra lile, ko ihnü nührü te akhikyalangnü atümung te hiba lesson ko ihsa apüm amüwa ngunung mükapnung. Jonah tsü sütsacho, Jonah tsü sütsacho khang abi tsü azikehrü khüdu thsacho. Azikehrü tsü tu khang la prophet. Prophet hi tsü azikehrü hi tsü Tsingrangbanü abi te tu chotaro, abinü wükonü müyurüti te chomüchiba mediator khüdu kyonü, Tsingrangba ko nyitsarü khüta la, yusi hi müchiba khüdu kyonü, hütsüte tsü ihsanü azikehrü ko yore ihsa yunü. Hütsüko hiba Jonah te azikehrü khüdu thsacho. Ko au neng tsü Amittai licho. Hila, ihsa lesson müdikehde, ihnü nührü khyang lang khüdu ngusohnung, hütsüko nührünü atsanü tingyanü. Ate nührünü I müngu, nührünü ate I müngu. Hila, I yuva la nührünü yuchiyale, ta I tu nguchiyaro, yaba nührü te chotarü, tsichinü chotarü, nguchinü nührü te yoyaro, nührünü I khyang tusü müngu mah do. I yuva tu nührünü yuchirü mahla, I tu nguchirünü nührünü tusü müngu. Hi yo example khüdu nührü lasih king la lümkeh ya sonyere. Hila khode thingnü müdherünang, Jonah akang la, thingnü müdhe khang la. Nyümong khüdu, Tsingrangbanü Jonah te, Tsingrangbanü yusi langbaba ti hiba Nineveh yangti yang wünü, müyurüti te cho müchinung nengdang, yosohnung nengdang, Tsingrangbanü Jonah khyang müdhecho. Tanyesü, Jonah nü Tsingrangba yocho münyicho, Tsingrangbanü yoba tsü abinü künyangnü münguchinyecho, tato nyenyenü, tsirenü, atsüta abinü lümcho, hütsünü, nyümong khüdu, abi lasih king la, Tsingrangbanü abi te chotade, Tsingrangbanü yoba mütam yang wünung pehjüba, abinü apalang tsinungba, chungchehcho, ang abi yo lasih king la, Tsingrangba yocho münyiba, apuba lasih king nü khenyeba, Abi yo shutsa lümchungnü du, abi khenyeba du, abinü nguchinung mükapcho, hütsünü, Tsingrangba-nü abi te, Nineveh yangti yang wükonü, müyurüti te, yusi, papa ti cho müchinung nengdang, wüsohde abinü, Nineveh yangti yang, mükonü, hütsü pehjüba, abinü, Tarsis lang wücho. Khode Tarsis lang wünung nengdang wüba abinü, kiku ko la ihsanü ship ta yonung, kiku la tsü wünü abinü, pümcho ko, shemüsucho. Khode abinü, Jona-nü shemüsunü woyachonang, hütsütade, tsingkheh nyipong amüla rocho, ko tsingkheh nyipong amüla roba khanglang, adila hütsüba kiku la pümrüti, hütsüba ship la pümrüti, nyitsarü atümung tsü changnung roh-i do. Anyemüyangnungba tsingkheh nyipong, arüh yang fümü fümüla ronü, arüh khyang tsü, hütsüta phamüling tsünü, arüh adila asünung suro roh-i, changnung mah-o, arüh tsü ilanü changkanung mah-o konü, arüh lasih king mütrung mülungnü, arühnü palu Tsingrang te dangkhidangnang müsuchoe. Ko khode dangkhidangnangchonang hütsütade, Jona tsüla thingkhang la, achungnü lang, züdukonü, khütang yüpseh kalanü, abi la yüpchochoe ko yore, ko abi yüpchoyade, hütsüla pümrütinü abi khyang khamüsucho. Ko abi khyang khamüsuba khangla, hütsüta palu Tsingrang te ihsa müchangchanung nengdang, hütsüta dangkhidangnangnü, hütsüta licho. Tade, Jona-nü, hütsüla pümba nyitsarüti te yoba tsü, hi imünyi khunü, ihsa khyang khingchire, hütsüeko, iba tsü, kiyonglang thio chapeng, hütsüba, ih khode kiyonglang thio chaperünang hütsütade, hiba tsingkheh nyipong tsü nyelinung-e konü, Jona-nü, hütsüla kiku la pümba nyitsarüti te yocho. Hütsütade, arühnü, kiku la tsü pümrüti nyitsarütinü Jona tsü kih la thio chacho. Khode kih la thio chapechonang hütsütade, Tsingrangba-nü, ngu khyang yuzengchonü, Jona khyang ro münyenungba, abi khyang tsunungba, Jona khyang münyenungba, ngu khyang yuzengjüba abinü tsüta wü münyecho. Hütsüba, hütsü münyeba khangla, Jona mii-nü, hütsüta, khode abi hütsüta tikehchonang hütsütade, tsingkheh nyipong tsü yujeba zabecho. Ako, hütsüla pümrüti apüm tsüsü nyemüyangchoba. Hila khode, ihsanü, chapter 1, verse 1 nünü khicho khangla, hütsüla kiku la pümrüti, hütsüla kiku la pümrüti tsü, Jona-nü yuchiba, Tsingrangba chah, Tsingrangba-nü nguchiba, hütsüri nguba khangla, arüh mii-nü khütang nyemüyangcho, trümüyangcho, hitoi, tsingkheh nyipong amüla roba tsü, tsingkheh nyipong amüla roba, hiroh-i du tsü Jona-nü, hütsüta yoba khangla, arühnü tu nguchichonü, hütsüta, Tsingrangba yo thsayahiya Jona akang la nguchicho ngude, hütsüla kiku la pümrüti mii nyitsarü adrong nyemüyangcho. Hütsüba, hütsüla pümrüti mii-nü, alaa thali kang mübü Tsingrangba khyang chacho, alaa Tsingrangba te yudsi dangkhidangnangba, hütsüta suro, hütsüla kiku la pümrüti Jona akang khunü, arüh mii-nü, abi khyang Jona akang la Tsingrangba-nü nguchide, Jona akang tu tsü mübü, kiku la pümrüti mii-nü, hütsüta amüwanung nguchoba ko, Tsingrangba te alaa achingkehta atsa külüpnung tikehchoba, hütsüba point la mii ihsanü ngure. Hütsünü khode, Jona tsü ngunü münyobechonang, hütsütade 3 days, nyümong asang ko romang asang. Jona mii la, ngu mii la, Jona tsü zehcho, hütsüba, ihsanü sü lümdhing, kiyonglang ihsa thio chapü, ngunü ro ihsa münyede, ihsa ta du sobenung mah doang, tanyesü, Tsingrangba-nü la abi purpose khüdu licho khyanglanü, Jona khyang tsü, Tsingrangba-nü save thsacho, khümchocho, hütsüba khangla, nyümong asang abinü, ngu mii la pümbü, khütang Tsingrangba te, dangkhidangnangcho Jona-nü, ihnü thsameko, ihnü nguchimeko, ihnü nü yocho münyiko, nünü wüngcho mütam yang Nineveh yang müwüpü, ih apalang tsinung, nü tenü rang tsinung mükapde. Iya kangla hiro tikehko, i khyang mülang pehjang, yujeba ihnü nü yocho münyiko, hütsüta abinü, abi yo thsameba, abi yo münyi apüm tsü mürangbaba, Tsingrangba te Jona-nü mülang chingcho, ngu mii la lide, nyümong asang, romang asang abi hütsüta lide, mülang chingcho, i khümchong, ihnü thsameko, i khyang mülang pehjangba abinü mülang chingcho, hütsünü, Tsingrangba-nü abi dangkhidangnangba yuchinü, Jona khyang tsü, thali ngu khyang tsü yuzeng Tsingrangba-nü jüba anang lang wüba khangla, Jona khyang tsü ngunü kalecho, kalobicho. Hütsüba khode kalobichonang hütsütade Jona tsü müsaba akang licho. Hütsünü thali adesü hütsüba khangla, abinü lasih king abi yo thsameba apüm Tsingrangba te mülang chingba Tsingrangba-nü Jona khümchoko. Hütsüba thali anyüubi sü Tsingrangba-nü abi khyang yanglih jücho, Jona khyang yanglih jücho. Hütsüba Tsingrangba-nü thali Jona te yore, thali Nineveh yang wüng, ako, ihnü yusi yoba di tsü wüba chomüchingba yocho. Hütsütade abinü Jonah-nü khütang künyangcho. Tunüo, akhudiba first part la abinü, Tsingrangba yocho münyiba, Nineveh yang te yang wünungba, Tsingrangba-nü la yocho khüli abinü, yocho münyiba apalang, Tarsis lang wücho. Tanyesü, abi hütsüla pha mülingti, tsarüti, achungchati, atrung tikehba, hütsüla abi khümchoba, abinü abi yo münyi sin apüm Tsingrangba te yoba, münyiti apüm nyingchoba, Tsingrangba-nü mülang pehjüba, khümchoba khangla, anyüubi yanglih jüde tsü, Tsingrangba-nü hiba Jonah khyang anyüubi yanglih jüde, Jonah-nü künyangsehnü, abinü, yocho nyinü, Tsingrangba-nü tu yocho, hütsü yusi hiba Nineveh yang te yang wünü, hütsüta, arüh te chota yocho, hütsüeko Tsingrangba-nü tu yocho, tu yusi hiba Nineveh yang te yang yocho khangla, nyümong 40 khangla, after 40 days, Tsingrangba-nü hiba Nineveh yang te tsü changjünungba, hiba yusi tsü, Jonah-nü Nineveh yang te la liba müyurüti te, nyitsarüti te cho yonungba, Tsingrangba-nü müthehcho, hütsünü Jonah-nü nyümong asang kyonü, akyashang mii mükyashangba, hiroh-i du tsü abinü wünü, Tsingrangba-nü yoba, hütsüri apüm tsü abinü yocho nyinü, wünü, hütsüba, Nineveh yang te la liba, nyitsarüti te tsü, nyümong 40 khangla, Tsingrangba-nü, nührü lasih king müthsa müla khangla, Tsingrangba yocho münyi khangla, Tsingrangba-nü künyangba münguchi khangla, nührü yang te tsü changjünung, nyitsarüti hi la liba apüm changjünung e ko yode. Hütsüla liba, Nineveh yang te la liba, yangthsabanü nüba, king-nü nüba khangla, hütsüla liba, nyitsarüti atümungnü, müyashü mübiba, arühnü, anyemüyangnung langnürü, yangthsarü, atsati apüm mii nü, ih yangthsare, ih king-e, ih ta müthsanungba, arühnü mütse müla, künyang kashinü müthsa, tanyesü, arühnü, khode Jonah-nü hütsü yochonü hütsütade arühnü accept thsacho, khyüchocho, künyangse khyüchocho, Tsingrangba yusi tsü arühnü künyangse khyüchocho, ko arühnü müyashü mübiba kung dangkhidangnangcho, Tsingrangba te dangkhidangnangcho, yangthsabanü müyurüti te mii nü apüm te yore, Tsingrangba te ihsa sumüze nengdang apüm yonung hütsüta yode, arüh apümnü dangkhidangnang kyonü, yujeba lasih king khangthunü Tsingrangba te dangkhidangnangde. Tsingrangba-nü hiba Nineveh yang te tsü müchangjüba khümchocho. Hütsünü hila, ihnü nührü azarüti te apüm te chehchonyeba khüdu tsü, nührü te azarü akang lile, ta ihsa atümung nührü azarüti tu mah ta ih mii zehba ihsa atümung. Tsingrangba jingte, ihnü akhobi nührü khyang khüdu ngusohko, hütsütade, ihnü iyuwala choyange nührünü yuchiko, tanyesü itsala müngucho roh-i du tsü. Ihsanü, Tsingrangba-nü la müngunung thsae. Tsingrangba-nü la ih hila pümrü tsü, ih hila tunü nguchiyar tsü, ih khyang müngunung thsae, ba ihsanü lümre, ah. Ihsa thsanyecho thsare, ihsa chonyecho chore, ihsa nguchinyecho nguchire, Tsingrangba mükünyangba atrung nguchire, ihsa shangrü müyangrütinü mükünyangba atrung nguchire, ihsa turünü mükünyangba atrung nguchire, ah. Tanyesü, hütsüta mah. Nü turünü la, nü shangrünü la, nü amütsa nguchiba müngunung kohle, ihnü amütsa nguchiba müngunung kohle, ihsanü amütsa nguchiba. Tanyesü, Tsingrangba-nü la, every corner, apüm lanü, ihsa tu thsaro tu nguchiro, apüm ngunung kohba, Tsingrangba, Abüdongba Tsingrangba-nü ihsa khyang tingyale, hütsüeko, ihsanü, sünü mii müngunung thsayang, sünü mümüdhenung thsayang, ihsa thsanyecho müthsanung, Tsingrangba yocho münyiba müthsanung, tanyesü, Jonah akangla, abinü yocho münyiba, abi akangla, pha mülinglang papa mütohba dunü, abinü Tsingrangba te mülangchingba, Tsingrangba-nü abi khyang mülang pehjüba, abi khunü müyurüti atrung, abinü yusi hiba shumüchiba, Tsingrangba rü yusi, abi yochonyi de hiba chomüchi de, nyitsarüti atung khümchocho kyo, ihsa akang sü, nührü azarüti akang thsalengi, ati nührü azarüti akang e, tanyesü, hütsüta atinü ala Tsingrangba yochonyi nungba, ala Tsingrangba jingte, yochonyinü, Tsingrangbanü khengebala, Tsingrangbanü longlangchebala, atsa nguchinü linung, hütsükhangla, Tsingrangbanü, Jonah akangla, münyiti apüm tsü abinü, müsha müringba, abi yo khütoi münyi abinü thsamehcho tsü apüm Tsingrangba te mülangchingba, abi khyang khümchocho kyo, ihsa thsamehba, ihsa parents te thsanung kohle, turüti te thsanung kohle, shangrü müyangrü te thsanung kohle, nührü shangrü müyangrüti te thsanung kohle, nührünü thsamehba nguchimehba likhang, sorry, nü, Tsingrangba khyang mülang pehjang, nü yo friend te mii nü nü yonung kohle, nü yo parents nü ta nü u te mii yonung kohle, ini ta thsamehko, ini ta nguchimehko, khyang mülang pehjang, ihnü nü yocho münyiko, sorry, nü yo parents te, nü shangrü te, nü müyangrü te, nü yo afü, ani, amung te, apüm te, hita mülangching nü ta thsakhangla, Tsingrangbanü sü nü khyang mülang pehjünung, nü yo friend nü mii nü khyang mülang pehjünung, nü yo turü nü mii nü khyang mülang pehjünung, hütsüba, nü akang li ayongla, amüwanung thsanung, Jonah akangla, amüwanung ngucho kyo. Hütsüeko azarüti apümnü, Tsingrangba te thsameh chomeh nguchimehba, Tsingrangba te shangrü te turü te müchi müchamba likhang liri apüm mülangching Tsingrangba te amüwanung la li tsetsinung konü, hiba yukheh khikyako nührü te chomüchire, Tsingrangbanü ayuchirü te apüm müwajang. Ihsa lesson la zehchoroh-i, apüm nengla ihnü dangkhidangnangre. Amüi Tsingrang, nü amüi ko lede ihrü mülichinung nengdang, tsatsa jücho nengdang, ihrünü nü te künyangre. Amen.